Lühi lesü 6. Thelo keshüka kechü kehi. O Mpuge, nyo kanta nyo a ro nyalo. Mae nkenza kama nyo a vü nyalo. A shwi nje shita, o Mpuge. A le ku kama ge nyo, o Mpuge. A thö keshüren shilo. A ri danye a ri ri bin kala ge nyo. A kapiye kenjün theri laso, o Mpuge dithen la ki hon bi mo. O Mpuge ni ryo akani shita. Nshwi kenjün nyo akani shita. Kecha mele kesi nyo le, nkaro chü me ndi lati. Sika nyo sa gele nshwi mo. A le kenjün thepe a dezi ri laso. Khansi a yapi chü. A yapi tsumpe a pekhan ren. Anyu kenjün a thege nyo a yate le tha hyu ntsam laso. A shwi karo chü nyo da a phu ge nyo a no kumu laso. Tin lalo, hagun sari kama nyo da a phu. Mpuge le a kechü khwe nzü lo kala ge nyo. Mpuge le a kehi nzü lo laso. Mpuge le a kehi keni shiti. A shwi karo chü nyo a phu kulo mela o keja pfüti. Anyu guno wa tsa keja pfü rani lati.